Waama digge beetote oogeti no dabbachinaot, Kafi televizhiine kocoche saate haninaon yecha giddetaon haninaon tokki ciiroch bedda atti shina gogeddemmo Marsheet Seeftane noon tokkitu neboot. Guude daqqoona 5000 yedambe gengeriyechinaoch arichiyo imemmo beeto tunoon transportoona gommi ume yaabo arichitem. Arichiyo ichemmoch iche qanno gaawatiyoon yaabe wulleno doono Zemed Andarge Biruktaawit Biraan wullenochi wochoon qannayitan. Kafi guude transportoona gommi ume yaabe wulleno doono Zemed Andarge hariche inde gaboon gettitone. No aaf beeti keejje kemina'o daggooch, akkiro, addamoona michiro onon, keella wuddi 13che 15 bedahena no guudooch beeti gengeriyechinaoch ichemmi shuuriye ichiye harichiyo. Amaarinoona tehaddiso silxana harichiyo gette. Ebi harichiyo ichemmi qoodooch no guudooch qellashe goorooch otnaba taate goorooch qellono shuurare ida gaashe daggo yechi ina beeti gengeriyecho ba danereshi ebi arichoon boono daammemmooch ceego beshiyoochiye. Ebi aricho indeetinoona keejje ajende no toommoochiye. Ikkinno ministeere shoyeeti qe ministeere mikire kexo kichiti iro 557/2016. Gengeriye trafike, gommi trafike diggittine toommooch kechiti iro beete, are toommooch iche maricho beete. Guttinno wotta keejjine asho wey sostenya wagan inshuranse toommooch iche beet, kechiti iro beete, 554/2016. Ebi irenao toommooch haricho icheemmone. Keejjinoch wotta ke gengeriyecho bi gengerimmona ame hinnoon dabbi gengeriyo qaawe shuuriye toommooch icheemmi qanniti haricho beete. Ebi ajendenao toommooch keejje xaa'oochi no guude daqqoona Boongi gattooch, Boongi katamoochen, Xalle dubbiyoochen, Catten, Addiyen, Deechen awuraddina, Gobi dubbiyooche weyem gengeriyechinao haricho boono daammemmi innoone beeto, guttinne daqqoona Shishoindi katamooch, Shishoinde dubbiyoochen, Shishoindi katame keejoochen, Waachi katamoochen, Cannen, Bitti dubbiyooche weyem hariche gengeriyechinaoch icheemmone, keejjinne gatto wey sentero, Daakki katamooche, Daakki katamo, Daakki katame keejoochen, Geeshi dubbiyoochen, Sayi dubbiyoochen, Gaawatti dubbiyoochen, weyem gengeriyechinao haricho icheem goodooch no guude daqqoona no chommo beddimmi gengeriyechinao ebi keejje gattooch harichoon waa daammeminaone beet qanno no gedda beeto tunet qoodooch. Hariche goorooch beeyem transporte gaace irto beetachemmooch tunimmo no iton. Deco keella wuddi 13 ba akkire aaboona getone ciire maade haddo ceeno tunet keejje baatechi bajaaje gengero tuneba, kette gengero, daggitate gengerenao gette beet no beetete, ebi gengerenao gengeri beet gengeriyechinao dane haricho boono daammemmi innoone beeto. Gengeri daggo yechiti ina kaamelo ishaano beegaato dane harichoon daamo akke getone. Deco 14 addame aaboon ciire kaamele maade haddo cee shappo. Shappe haddo tuneto keejje baatech gengero tuneba, daggitate gengero, giishe gengerenao gengeri beet gengeriyechinao dane ebi harichoon boono daammemmi innoone beeto. Ciiroocha michiro ba gutte baatech motor saaykile gengeriyoon gengeri beet gengeriyechinaona xaane kaameloon gengeri beet gengeriyechinao danere haricho boono daammemmi innoone beeto, ebi keejje haricho immi adenaoch getona. Wulleno daakkoona harichoon qoodeem kuxinaoch icheemmi iqqe kuppe sertifikeeto icheemmo tunoon biriitone. Iqqe sertifikeetoon yeshaani gengericho gengeribe bi dane gaata shaaddo daammeminao tunoon gettitone. Ubbe weyem asho ebi arichoon xiishoona gette xaa'ooch danereshi boono daammemmo tunoona, harichoye gub harichoon daamoona daamme qaa'oon xiishim qanniti sertifikeeto beete, xiishi sertifikeeto. Ebi sertifikeetoon yeshaanoon gengerim asho dane gaata naxo daammemmo tunoon, gommooch beet gommi diggittine qoppachoon otnaba police traffic ona naxo daammemmo tunoon shiichoona arichire ubbi ona, ebi qannit arichoon bi qoodiyemmooch ceego beshiyooche galleto. Katamoon beeyechinaoch mashaamito tuniyooch gogoona shuuno qaawimmo tunoon Kafi guude inde qeejjech doono Indaashaw Kabbad gettitone. Inde qeejjechino ibin bo iton Naabu Itophiyoona qannit gondechoon Boongi katamooch wokke projektoon dukke xoobooch bo danetoochene tammene bayyanich daakko beetem. Boongi katame qaaba bigime worafeta tittine poletikoona qeejjiye daggiye tuna aga caabetune muna ibina barbare mooshenaona woddey beenao katamoochi gii kechi beetinao tunoniye Kafi guude inde qeejjech doono Indaashaw Kabbad tiijjito. Ibiichati tuna Boongi katamooch shu'e guude oogisho daakkibe womon tiijjit inde qeejjechino, ibin wokkiyoocho qannaye kexuna baach hakkeemmo tune qayoon tiijjitone. Naabu Itophiyo ebiyaaf Kafi guudoochi geddibe yagiti bari bare shuunenaon galleteti doono Indaashaw Kabbadi. And biyachi waati malloon wotta hin qoodech kuxinao shuunooch heechiyocha boono akke wottono qiicceemmochi shalligichitone. Ibino Boongi katamoochi bekkeebeet guudoon kettiyooch gogoona shuuno qaawimmo tunono biriitone. Naabu Itophiyoona qaaba bigime riijine shuune shaaddiyach doono Asayyo Alamayyi bo qoodoona. Bo kocho kitaamite quyoon daakka barbare shuunenaon guude daggoochi shuunebe bi yagoon gettitone. And kotteti Boongi katame shuu'i guudoon wokkiyo kaamemmo ubbiyoona ibaaregaata baachi tunono daakkoona hin shuu'i guudoon wokkiye projekto Boongi katamoochi dane beet shirte gafenaoch hereche daqqoona gabaateemmo tunono biriitone. Barbare sekterenaoche ceeqqiti shichoye dambeno in xoobon qoodeetinao tunemmona, ebich toommoocho no ibbaatino dabbim qoytoon immitete. Hanach harichiyo gaatone inno katame daqqoona ebiyaaf shuu'i guudo toommooch shuune beeti ikke projekto aallone. Ebine she and waat Naabu Itophiyoona waat projekto inno katamooch iqqoobitino mootinoon harichooche daammiton. Wodde macce haddo daakkite. Wodde macce kuxo qemocho shuurare wottocho waa beeti kaattone beeto. Illa macco waa beete geto, macco haddo daakkite geto, macco maahe, macco uchiye, bi maa beeti bi uchi beeti mooyina'oche wotta bi ashittino bi daamito yinamba. Illa ashi maage kechi beet asho gaache beetoche kechi beet gondechino beete geto. Ebi gondechino yesher mooyina yesher tona amone, betelay hin katamochi ebi aafno ciinna beetomon katame iqqoye damba macce hadde daakkona. Gondechina'o wodden bon waa beetin guudena'o geton. Ebi guudena'on wokkiyoch hini qannaye kexona baach woy maazagaajo getebetona baach woy ikkikke taate kuxona baach yullata shuurareta woyem daacho woddiyo immirikaache. Ebi geto ama getone, macco taaton tokki kicey shuuno bi qay gaata, maccochi ariye toommoch diggene xoobo halliyo qay gaata, wotta ciinnim kuxina'o ebomo hanachichomo hallet kaattona boono boono qoodi qoodon boono daamem, boono heeni heenon boono daam kechemmi kaatto koto qay gaata. Tunati ikka kuxobba kotita woy ikka koore kexobba ciima woddeda immirikim daacho waatachim. Tunat qoodoch hanach indeqejechino yo, betelay hanach no guude Kafi guude indeqejechino yo, Bilxigine paarte ceegechino yo dana ibo miti koonjo amone, ciinnim kuxina'o boono qoodi qoodon boono daamemoch, boono shuune shuroyo mana boono hich ichet wullittinon kechemina ottinono daakkona. No ana litana qooye beeto bishu'i guudon wokkiyem xaa'on qannewo gutte qeppoche qannem noone. Ariye machota maccon bariyo qaawe, macco qexoche bi kichi beet guudon bariyona bi kichemoch harchon guudire shemmem noone. No waan beet arechena'o ebom shuunoch kuphe boono shuuno geemmoch diggeno echemmo. Hini irito hini archiyo biimmemoni ikkitino ibarocha taachi ta koore kechi goona ooge mallo ta biimmito amone. Ooge mallo biimmito katamo beeti guudena'oni aalliyo shuunona ba wondi bekke beeti iriteno biichoch ikka koore kexo biicho akkani no. Shaacha qannaye kexo bi heeno bi daamemoch, bare ciinnimmi poliso shuuna ba baro bi daamemoch. An shaayochan makino maache beeta. Makino maachi beeti ashena'on makino maachane bee goora hukko halle. Ebich poliso woyena diggitine quyechina'o tokki noon tokkire kishona yeshere boon shuunemo tuni tegro hanaach mallo. Yechet baajete natoch ikkinne heexe natoch 17 milyone dambe biron kico bi hakkon Awraaddi katame qeejje Economic Cluster koore kexo arichitem. Koore kechi wulleno Desta Fissa biriitocha baajete natoch waanje shuune shafiron kuphiyona qixe qoccechina'ochi digenon yechiye shuuno shuunona shaddo waate itonem. Wulleno daakkona 2017 baajete natoch kootechona qannaye kechi gaacona kicoch yamet 80 milyone birowoche ikkinne heexe natoch 17 milyone biro kicon gettitonem. Ebiyo beshet baajete natoch goomimmona aachekisho daakki bekkete itonem. Yechet goorena'och beshit daachon deewoch shuuneemmone iti wulleno yamon tooco chubbiyona iibariyemmoch echetone getonem. Haanon kichito Qaabi Raadiyona Televizhiine Kooco Boongi Gattonem. REDD Plus Projecto halle gaanne uumiyo quyona beemitache programo macce gaachitinon xiishiyoch shuune bi beemon arichitem. Qaaba abi gime Tophiya maccena'ochi woraafe shaho, kitaamite quyona ayyere hinne shaddiye beero REDD Plus Investment Programe 2016 baajete natti gawaatona 2017 maare natti yame toommoch qoodiyech kuxo danetocha ihaatetem. Woraafe taate daniyemmo shee'oche danet qihon Betelehem Imiru giddiyeminem. Qaaba abi gime Tophiya macce woraafe shaho, kitaamite quyona ayyere hinne shaddiye koore kechi wulleno Dokter Injiner Asrat Gebre Mariyaam xoobocha boogetti toommon REDD Plus Projecto woraafoch shuurare bettatecho tuniyani uumiye koceena odaggoche macce gaachitinon xiishiyoch shiichona bi qoode wullittinon keyona beshit daacho koberi beeto tunon biriitonem. Dokter Injiner Asrat daakkona REDD Plus Programo 2016 maare natoche kotti guttinne yaaphona halle gaanne uumiyona quyona eboommono beemitache programona wodde gawaatena'on shuunona macce kuxina'on gaachecho tuniibe yagiteetonem. REDD Plus Programo kuxiyan hinnona halle shaahe toommoch shaggim miixon wushoyich shuune beeto tunon biriit wulleno shahon quye yagit macco shahoche danem tate ayyere hinne gaachecho tuniyoch shuunena'o kottono malletetonem. Woraafe indeqeje bariit booyech doono Niguse Wolde Giyorgise woraafoch beet wodde gaannon shahe quyona koonjoyemona projektona yechet kitaamitena'on gamichona macce gaachittinon xiishiyoch shuuneemmone itonem. Maccon shaho biicho tunon digeniyona halle gaannon hayiboch shakkiyan hinnona gaachecho tuniyoch koonjoychemmone iti doono Niguse shuunena'o toommoch degona dabbona kuphita dabbeemmone itonem. Woraafe REDD Plus Investment Programe baarechino Dokter Yeericho Birhani projekto halle gaanne uumiyona bat battichona guttinne kuxona 412,000 hektare shahon bechona 222 shahe quye diiddarena'ona bi quyeemmoch tunon gettitonem. Projekto ebiye besheta beemitache programona 40 humoye dambe diiddarona koceet macce kuxina'on baakke shiijjona, bagona, miinje angiyona, maaxi shiijjona shahe shuunena'och gijjona gaachecho tuniibeeto tunono tiijjitonem. Woraafe shahe qero haafichoye beshon bi daakkemmona yeeyona yeeyittinon xiishiyoch mocere uumiye shuunona shooye maacina maachi beche yarena'on bechona bi heenon kechibeeto tunon Dokter Yeericho Birhan malletetonem. Program woraafe maccena'ochi gaachittinon xiishiyoch bi geddibeet shuurarena'on bi kupheemmoch echet ihaate qoodechina'o woraafe gaanno tunet shahon quyona beshe daachon koberiyo qaawemmo tunon tiijjitetem. Steering koomitena'o 2016 baajete natti yame gawaate riipportona 2017 baajete natti yame toommochi ihaateyona kachitem. Oogetina'o ashushetno dabbechina'ot goore haanena'o dabbemarno gidditina'on shaahiyetem. Sporte haane qihena'on Antene Fiqad giddemunen, dabbibon.